Zistwar Laenn antre de kaptenn, par Paul Paul de Montbuxton. En zour ti annan de kaptenn, enn ti apel Kaptenn Ferdinand e lot ti apel Kaptenn Edward. Sa de kaptenn zot ti tre byen ansanm e zot ti osi travay ansanm. En swar, pandan ki zot ti pe manze atab, zot ti koz lo zot lavenir. Kaptenn Ferdinand ti demann Kaptenn Edward, "Kaptenn, si konmela ou marye, ek ki ou ti a kontan marye?" Kaptenn Edward ti reponn, "Si en zour mon deside marye, mon pou marye avek en fiy mizer." Kaptenn Ferdinand ti etonnen avek larepons Kaptenn Edward e i ti dir, "Mwan, si mon marye, mon pou marye avek en pli zoli fiy ris ki annan o monn." Epi zot konversasyon ti arete apre ki zot ti'n apersevwar ki zot lopinyon ti diferan. Apre, zot tou le de, zot ti al dormi, e la, zot tou, zot ti konmans reflesir lo sa ki zot ti'n fek dir ler zot ti atab. En zour, ti arive ki Kaptenn Edward ti deside pour li vin Sesel. Alor, i ti pran son speedboat e konmans fer son larout pour Sesel. Apre en semenn, kaptenn ti ariv obor later. Isi Mahé, kaptenn i konmans fer en pe agogo, e dan son marse, i ti ariv ziska Port Glaud. Laba, pandan ki i ti pe promnen, i ti vwar ki i ti'n ariv dan en gran plantasyon mayok, e la, i ti vwar en madanm avek son pti fiy. Sa madanm ti'n antortir li dan en morso goni ki nou apel senbou, e son pti fiy ti dan en rob desire e son de sen ti deor. Pa oule dir ou, ti en zoli fiy. O moman ki sa pti fiy ti apersevwar sa kaptenn, i ti santi li tou kanmi, e alor i ti pran son de lanmen e i ti met lo son de sen an giz pour kasyet son sen. Kaptenn, li, pa ti santi li anbarase, me okontrer, i ti apros kot sa zenn fiy avek son manman. I ti dir sa madanm ki i'n kontan son fiy e ki i ti a kontan marye avek son fiy. Sa madanm ti etonnen e dir li ki zot mizer e ki i enposib pour en dimoun demann maryaz en lot dimoun o premye moman ki i'n vwar sa dimoun. Me kaptenn ti ensiste, e alafen, sa madanm ti dakor pour son fiy marye avek sa kaptenn. Alor sa madanm, sa kaptenn avek sa fiy ti al kot lakour. An arivan dan lakaz sa madanm, sa madanm par lonnekte ti ofer kaptenn en pe dite. Me konman i ti napa en tas avek en soukoup, i ti met dite kaptenn dan en kafoul e dir sa kaptenn ekskiz li, akoz son pozisyon pa permet li aste vesel. Kaptenn ti dir li pa bezwen ki i trakase, e i ti osi dir sa madanm ki i ti a kontan si i ti a les son fiy al avek li anvil pour aste lenz pour li, sa madanm, e osi sa fiy, san oubliy rob maryaz e bag. Alor sa madanm ti dakor, e sa fiy ti tir sa rob desire lo li e met en lot rob. Me sa lot rob ki i ti mete ti annan gran morso pyes. Apre sa, zot ti al anvil. La, zot ti al dan pli gran magazen e zot ti aste bann trouso maryaz, e apre zot ti retourn Port Glaud kot manman sa fiy. Manman sa fiy ti kontan vwar tou sa bann keksoz ki kaptenn ti'n aste, e en mwan pli tar, zot ti marye. Napa keksoz ki pli zoli ki sa, ler mon vwar nou avek nouvel marye. Pwatsou, pwatsou, e desann sa gran peron. Ranpli mon ver, mon a bwar en pti lasante. Ranpli mon ver, mon a bwar en pti lasante. Lasante nouvo avek nouvel marye. Ranpli mon ver, mon a bwar en pti lasante. Lasante nouvo avek nouvel marye. Zot ti al fer zot linn de myel dan en gran lakaz ki ti plizoumwen parey en lotel. Apre de semenn maryaz, kaptenn ti bezwen retournen parski son konze ti pre pour fini, e alor i ti dir sa fiy ki i ava reste avek son manman pour trwa mwan, e apre sa trwa mwan, i ava vin sers li pour anmenn li dan son pei. Sa Kaptenn, apard sa lalyans ki i ti'n donn sa fiy lezour ki zot ti marye, i ti osi donn sa fiy en sennon, e dan sa sennon ti annan en ker, e lo sa ker ti annan non Kaptenn Edward. Alor lannmen, Kaptenn i pran son speedboat e konmans son larout pour retourn kot son travay. Apre ki i ti'n arive, i ti santi li dan lapenn akoz son madanm pa ti la pre obor li. Alor, ler zot ti atab, Kaptenn Ferdinand, ki ti'n remarke ki Kaptenn Edward pa ti parey labitid, ti dir avek Kaptenn Edward, "Kaptenn, konmsi mon vwar ou pa parey labitid. Eski i annan keksoz ki fin arive pandan ki ou'n laba Sesel? Ouswa i annan keksoz ki pa'n mars byen pandan ou labsans?" Kaptenn Edward alor ti rakont li son lavantir e dir li ki i'n marye avek en zoli fiy. Me enn mizer parey i ti'n deza dir li. Kaptenn Ferdinand ti dir li, "Ha, ha! Ou'n gard ou promes, en? E alor mon swet ou bonn sans dan ou lavi maryaz." Pa bezwen dir ou ki sa nouvel ti'n fer leker Kaptenn Ferdinand anfle, e i dir avek Kaptenn Edward ki li osi demen i pou bezwen al en kou Sesel pour li rod en fiy. Alor lannmen ti tour Kaptenn Ferdinand pour vin Sesel. Menm zour ki i ti ariv Sesel, i ti enforme kote madanm Kaptenn Edward ti reste. En zonm ti montre li lakaz madanm Kaptenn Edward. Epi, i ti dir avek sa zonm si i ti kapab vol en keksoz valer pour madanm Kaptenn Edward e donn li, e pour son rekonpans i a donn li 30 roupi. Konman zot konnen ki sa letan la 30 roupi ti en gran larzan, alor deswit sa zonm ti aksepte. Alor, i vin tranpe obor lakaz sa madanm e vey lanbeli pour li vole. Lasans ti dan son semen. Pandan ki i ti la, madanm Kaptenn Edward ti al dan lasanm ben pour li al pran son ben. E i ti tir son sennon e poz obor sa miray otour, ki ti osi pre kot lasanm de ben. Apenn ki madanm Kaptenn Edward ti'n poz son sennon lo sa miray e al dan lasanm ben, sa zonm ki ti la deswit i grenp miray e vol sa sennon. Kan madanm Kaptenn Edward i sorti dan lasanm ben, i al kot miray pour li pran son sennon. Me sennon pa ti la. I konmans plere, parski i konnen ki Kaptenn Edward pou ankoler si i pa vwar sa sennon ler i vini. Pandan sa letan la, sa zonm in al donn sennon Kaptenn Ferdinand, e i ti pran sa sennon, e avek en gran sourir lo son figir, i ti dir, "Ha! Mon'n gannyen sa ki mon ti pe rode." Zonm li ti ganny son rekonpans 30 roupi. Pov fiy laba deryer, i oule fol. I ti dir son manman ki son sennon in disparet, e son manman ti konmans donn li lanmen rode. Me ti anven. Lannmen, Kaptenn Ferdinand i al dan son pei pour rezwenn Kaptenn Edward. Ler i ti'n arive, i dir Kaptenn Edward bonzour e fer parey son labitid. Aswar, ler zot ti atab, Kaptenn Edward i demann li si i'n vwar son fiy pour li marye, e i ti reponn non. Apre, Kaptenn Ferdinand ti konmans demann Kaptenn Edward en pil kestyon konsernan son madanm. Enn sa bann kestyon ti, "En Kaptenn, eski ou fye kit ou madanm Sesel e ou isi?" Kaptenn Edward ti reponn, "Mon madanm i enn de fanm ki pli fidel lo later, e mon 100% sir ki zanmen i ava enfidel anver mwan." Ler Kaptenn Ferdinand i antann sa, i dres en kou lo son sez e i dir dan li menm, "La en bon moman pour mwan montre li sa sennon." Alor, i ti pran sa sennon ki ti'n byen anvlope dan en morso latwal velour e montre Kaptenn Edward an dizan, "Kaptenn, eski ou rekonnet sa sennon?" Ler Kaptenn Edward i vwar sa sennon, son figir i sanz kouler e i transpire, e avek lakoler i dir, "Wi, sa mon sennon, e regard mon non lo sa leker." I ti osi azoute, "Kote ou ganny sa?" Kaptenn Ferdinand ti reponn, "Ou madanm ki swadizan fidel anver ou ki'n donn mwan." Kaptenn Edward ti pran son sennon. E lannmen, avek en lakoler terib, i ti al Sesel. An arivan Sesel, i fer konmsi son labitid, me i pa ti montre si i ti ankoler. Alor, i dir manman sa fiy ki i'n deside vin sers son madanm, menm ki 3 mwan pa ankor pase, akoz i pa kapab reste tousel. Manman byen kontan, e alor dakor pour les sa fiy ale. Sa ler la, sa fiy pa santi byen ditou. En ler i anvi dir son mari ki son sennon in perdi, me apre i dir non, akoz i santi ki son mari pou ankoler. Alor menm sa, sa fiy avek son mari ti dir orevwar belmer e manman. Sa fiy ti dan lapenn, akoz premye fwa i kit son manman, e osi akoz sennon in perdi. Ler speedboat ti'n ariv lwen dan milye kanal, Kaptenn Edwar i dir avek son madanm, "Met ou rob maryaz." Sa zenn fanm ti etonnen e reponn, "Be akoz ou dir mwan met mon rob maryaz? Mon rob i ava gate." Me Kaptenn Edwar ti ankoler. I dir li ankor enn fwa, "Mon dir ou met ou rob maryaz." Alor sa fiy pa ti kapab fer otreman, e i tir son rob maryaz dan son valiz e met lo li. Apre ki i ti'n fini met son rob, Kaptenn Edwar ti fer li desann dan sovtaz ki ti deryer sa speedboat. Sa fiy pa ti oule, e i demann son mari pour ki rezon i oule fer li desann dan sa sovtaz. Kaptenn Edwar pa ti reponn, me okontrer, ek lakoler, i lev sa fiy dan son lebra e met li dan sovtaz. Sa fiy i konmans plere, me kaptenn, degre ti'n ankoler, ti inyor son plere, e okontrer, i ti koup lakord, aforsi son vites e kontinyen son larout ziska ki i ti ariv dan son pei. Sa ler la, sa pov fiy dan sa sovtaz, i pe pas martir. Aswar, i dan sa gro lafreser. Pour son nouritir, i vey bann pwason volan ki tonm dan son sovtaz e i manz sa menm. Pour delo, i ranmas delo lapli dan en kokosye ki ti la menm la. Dan sa sovtaz, ti osi annan en resanz matlo. Alor sa fiy ti retir son rob maryaz e met sa resanz matlo. Apre 1 an 1 zour, sa sovtaz ti ariv obor later. Ti arive ki menm zour ki sa sovtaz ti ariv obor later, ti osi laniverser de garson ki ti zimo. Alor sa de garson ti'n al obor lanmer, parey zot ti annan labitid fer. Ler zot ti lo lans, zot ti apersevwar sa sovtaz ki ti pe drive dan zot direksyon. E alor zot ti espere pour vwar lekel ki ladan. Ler sovtaz ti koste avek lans, sa de garson ti vwar sa fiy ki ti'n abiy konman matlo, e zot ti krwar en pti garson. Zot ti dir li, "Annou al dan lakour." E sa garson, ki ti sa fiy, ti dakor. Ler zot ti ariv kot zot, zot manman ti byen kontan e dir zot, la zot in ganny en bon kado laniverser, Bondye in anvoy en dalon pour zot. Sa pei kot sa sovtaz ti'n tonbe, sete sa menm pei kot Kaptenn Edwar ti reste. Sa de garson ti travay avek Kaptenn Edwar, e alor zot ti deside pour rod en plas travay kot Kaptenn Edwar pour zot nouvo kanmarad. Zot dalon ti dormi dan en lasanm li tousel, e alor sa ti en gran lavantaz pour sa fiy, parski i ti nobou sanze san personn vwar li. Sa fiy, ki zot ti krwar en garson, ti ganny plas travay kot Kaptenn Edwar. E alor sa fiy ti rekonnet son mari, me son mari pa ti rekonnet li. Toulezour sa fiy i al travay, e toulezour i vwar son mari, me son mari pa konn ditou. En zour ti arive ki sa fiy i tonm malad, e sa madanm, manman sa de pti garson, pa ti okouran de sa. Me i ti remarke ki i pa ti ankor leve, e alor sa madanm ti deside al ouver laport son lasanm e vwar ki'n arive. Ler i ouver laport, sa madanm ti etone sa ki i ti vwar. I ti vwar ki seve swadizan en pti garson ti long e tou an dezord, e son de sen ki ti'n sorti deor akoz son kamizol ti'n deboutonnen. Sa madanm pa ti fer tapaz, me i ti ferm laport deswit e al fer son louvraz. Pandan ki i ti pe travay, i dir dan li menm, "Mon pou fer li reste, pa al travay. Mon a fer li kas sa gro ronden dibwa sed, mon a gete ki i a dir mwan." Alor, apre ki sa garson ti'n leve, sa madanm, san konnen ki sa fiy pa ti santi li byen, i dir li, "Ozordi ou pa pou al travay, me ou ava reste pour kas sa ronden dibwa." Me i ti reponn, "Mon pa pou kapab, akoz mon pa santi mwan byen." Me sa madanm ti dir li, "Pa bezwen ou manti avek mwan. Mon konn tou." Alor sa fiy ti rakont li ki ti arive. Sa madanm i demann li si i ti a kontan retournen avek son mari. Sa fiy i dir wi, akoz i ti ankor kontan son mari. Me i dir sa madanm pa bezwen dir son mari nanryen, akoz i pou ankoler si i konnen ki i ankor vivan, e i riske touy li. Me sa madanm ti asir li ki Kaptenn Edwar pa pou fer li nanryen, akoz i ava koz byen avek li, e osi i byen li avek Kaptenn Edwar. Lannmen sa madanm ti al vwar Kaptenn Edwar e ti demann li si i ti ava anvi vwar son madanm. Kaptenn Edwar ti reponn an dizan, "Mon ti a kontan vwar li, me mon konnen ki zanmen pou arive, akoz in fini pour li." Me sa madanm ti asir li ki son madanm ti ankor vivan e ki i a kapab anmenn li kot li. Alor lannmen sa fiy ti met li en rob ki sa madanm ti'n aste, e i ti al kot Kaptenn Edwar avek sa madanm. Ler Kaptenn Edwar ti vwar li, i ti plere avek kontantman, e la sa fiy ti rakont li son martir ki i ti'n pase. E sa ti fer leker sa kaptenn fer mal. Kaptenn Edwar, apre ki i ti'n ekout tousala, i ti ekrir en let lerwa, e i ti demann li permisyon pour li met detrwa ranze madanm dan laplenn e fer Kaptenn Ferdinand retir son madanm ladan. E si Kaptenn Ferdinand pa ti kapab retir son madanm, li i a shoot Kaptenn Ferdinand. Alor i ti ganny permisyon lerwa, e i ti fer aranz kat ranze avek bann zoli fanm, e dan premye ranze i plas son madanm devan, e apre i fer apel Kaptenn Ferdinand pour retir son madanm parmi sa kat ranze fanm. Kaptenn Ferdinand i pas dan premye ranze, e i dir, "Napa ladan." I pas dan dezyenm, i dir menm zafer. E osi dan trwazyenm, e ler i ariv dan katriyenm, i pa vwar, i dir, "Ou pa'n met ou madanm dan okenn sa kat ranze." Ler Kaptenn Edwar i antann sa, i avanse, i al dan premye ranze, i atrap son fanm dan son leren e i dir, "Sanmenm sa mon fanm." E i azoute, "Ou pa ti zanmen vwar mon fanm, e mon fanm pa'n zanmen enfidel anver mwan. E akoz tou sa bann martir ki ou'n fer mwan fer li, la pour ou." E Kaptenn Ferdinand i fini. Sa i montre nou ki pa bon met diskord dan maryaz en dimoun. E sa zistwar ti anvoye par Paul Paul de Mont Buxton.